Shvngbe svng pvmvrà. Dèni rø vdu we gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 13 tut 1 ciq kèní 9 ciq høq rølv́m íe. Nøt língshìlv́m shvngøt we. Weni la taq Galile vsvngrì nø shvtnúnglv́m wáshì ke Pilatní angmaq svng shatnò nø angmaq shvwi nø angmaqí nú ngò rì nvng vshúò høq wa bǿà tvrà Yesu svng vtáòe. Wekvt a ngí vtà ngò nø angmaq svng Galile vsvng werì svng wedø shvt bǿà rvtnø angmaq nø Galilerì shvngbe mvdv̀mø té mvrà rvnaqe wa dèdvmnøng ma? Ngàí namaq svng v̄la nìni, wedø mø̀í namaq gø nøt mèlíngshìnøng kvtkèní nø wedøni shvngbe namv́ng lóngnønge. Mø̀íni Siloam yv́ng muqtu lùng tvrúng vtung weí shvtké bǿà we 18 gǿ nø Yerusalemø arì shvngbe mvdv̀mø mvrà v̄l vsvng íe dèdvmnøng ma? Ngàí namaq svng v̄la nìni, wedø mø̀í namaq gø nøt mèlíngshìnøng kvtkèní nø welòng døni shvngbe namv́ng lóngnønge a lòe. Wekvt rá a ngí kàshvbóng yalòng gø shø̀ nòe. Vsvng tiq gǿí ang bìn kvrwàng taq nv̀mgwè tiqtø̀ng kaq nòe. Ang nø wetø̀ng kèní angshí røpmv́mlv́m dì ráì we tiqchv̀ng gø lá mvlú nò. Wervt a ngí kvrwàng vsúngshú pè svng èyà ngò, ya vshø̀m nǿng høq ngàí nv̀mgwè yatø̀ng kèní angshí røpmv́mlv́m døngnøng gø angshí mvcí pvwálv́m vba svng vshø̀ng màshǿng la dvtø̀ mò ni èrǿ mò a lòe. Inìgø wepèí tà ngò nø vkangpèá, dènǿng gø shìnì laqyo. Wekvt ngàí gùrhøm dù ngò nø ngór zv́nglv́m íe. Nvpnǿng la angshí shí long nìnø shvlae, mvshí long nìnø wekvt mv̀ng rǿmlv́m íe a lòe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsvròng latuq daq.